محکمہ فشریز پسنی ءِ 170 کارندہانی تہا 100 ءَ چہ برز کارندہ وتی ڈیوٹیاں چہ گیر حاضر اَنت۔ ایم پی اے گوادر مولانا ہدایت الرحمان بلوچ ءَ جمعہ ءِ روچ ءَ محکمہ فشریز پسنی ءِ کارگس ءِ تر ءُ تاب کتگ کہ اودا محکمہ فشریز پسنی ءِ 100 ءَ چہ برز ملازم گیر حاضر بوتگ اَنت۔ اے تک ءَ ایم پی اے گوادر مولانا ہدایت الرحمان ءَ گوشتگ کہ مرچی پسنی ءَ دورہ ءَ اتکگ آں، پسنی ءَ دا فشریز دفتر ءُ مختلف سرکاری دفتر ءَ روگ ءَ آں، جائزہ بھی گرگ ءَ آں، یعنی فعالیت ءِ، یعنی ملازمانی حاضری ءِ، افسرانی حاضری ءِ۔ مرچی بھی اکثر افسران دا موجود نہ اتاں، بڑا تعدادی کے ساتھ ملازمین بھی غیر حاضر اَنت۔ ٹرالر مافیا ءِ حملہ آور ءَ مسائل ءَ، بلے افسرانی ہما ڈولا فعالیت بہ بی، دفترانی فعالیت بہ بی، افسوس ءِ گپ اِنت کہ آ ڈولا فعالیت نہ اِنت۔ محکمہ فشریز ءِ سیکرٹری ءُ وزیر فشریز صاحب توجہ بداں ٹرالر مافیا ءِ خلاف، ٹرالر مافیا ءِ حملہ آور ءَ مرچی مئے ضلع گوادر ءِ سرا۔ ما حکومت ءَ گوں، بلوچستان حکومت ءَ گوں، وزیر اعلیٰ صاحب ءَ گوں، آئی پوری ٹیم ءَ گزارش کنیں کہ فشریز ءَ فعال بکن، ءُ افسران ءَ فعال بکن، متحرک بکن، تاکہ ٹرالر مافیا کے خلاف ما جنگ بکنیں۔ مولانا صاحب، مشتو دات کہ اسٹاپ ءِ کمی، اسٹاپ غیر حاضر اِنت، اے چی وجہ؟ ایشی حوالے تو چنچو ایکشن زور اِنت کہ تاکہ 170، 80 لگ بھگ ملازمین اَنت، حاضر اِنت ملازمین؟ 170، 170 ملازمین اَنت، بڑی تعداد ءَ غیر حاضر اَنت، اے کایاں اچھا، غیر حاضر ءَ چہ تنخواہ چیا رسگ ءَ اِنت، چیا موجود نہ اَنت؟ 170 ہمے واسطہ دارگ بیتگ اَنت کہ ماہیگیرانی واسطہ کار کناں، ساحل ءِ تحفظ ءِ واسطہ کار کناں۔ آ چیا ادا موجود نہ اَنت؟ افسران ادا چے کنگ ءَ اَنت، وزارت فشریز چے کنگ ءَ اِنت، سیکرٹری فشریز چے کنگ ءَ اِنت؟ ایشی سر ءَ انشاءاللہ ما بالکل کمیٹی ءَ بھی اجلاس کناں، ما اسمبلی ءَ بھی گپ کناں، ما حکومت ءَ تک گپ ءَ پجاریناں انشاءاللہ۔ سر، ایشی علاوہ تو نوں دا پش ہاربر ءَ بھی دورہ کتگ ءَ، دا ایم ڈی موجود نہ اِنت۔ تو ایم ڈی بھی ہمیش اِنت، ایم ڈی پورا سال ءَ، گوستگیں پورا سال ءَ 15 روچ ءَ بھی آئی حاضری نہ داتگ، کوئٹہ ءَ نشتگ۔ ءُ مئے فش ہاربر پسنی است اِنت، تباہ اِنت، برباد اِنت۔ ایشی سر ءَ ہچ پلاننگ، منصوبہ بندی، اگر پلاننگ ہست اِنت ہم، آئی ءَ عمل درآمد کنوک، دیم ءَ بروک ہمے ایم ڈی اِنت۔ تو کہ لاشیں ایم ڈی اے تو تقرر کتگ حکومت ءَ۔ ایشی سر ءَ ما وت سی ایم ءَ را وتی لیٹر پیڈ ءِ سر ءَ لیٹرے بھی لکھتگ، سی ایم ءَ را سے نوٹس بھی زرتگ، پدا ایشی سر ءَ سوز چلانی کوشش کتگ کہ آئی سرپرستی کنگ بہ بیت۔ مارا اے چوشیں ایم ڈی اے صورت ءَ قبول نہ اِنت، مارا فعال اِنت، متحرک اِنت، یک ایم ڈی اے ضرورت اِنت تاکہ فش ہاربر ءِ بحالی واسطہ کردار ادا بہ کنت۔ ایم پی اے گوادر مولانا ہدایت الرحمان بلوچ ءَ اے ہم گوشتگ کہ محکمہ پش ہاربر اتھارٹی پسنی ءِ ایم ڈی سرجمیں سال ءَ وتی کارگس ءَ چہ غیر حاضر اِنت۔ آئی ءَ گوشتگ کہ آئی ءَ سروزیر بلوچستان ءَ را اے بابت ءَ نمدی ہم نبشتہ کتگ۔ ایم پی اے گوادر ءَ گوشتگ کہ آ اے تک ءَ اسمبلی پلور ءِ سر ءَ الم باوست کنت۔ عکس کش ریحان بیزنجو ءِ ہمراہی ءَ ساجد نور، وش نیوز، پسنی۔